Bru YouTube channel wo nai ye tongnai nrao joto mma-mpha takhu mkhu no skangther wo ang khaphang ni khakchangmo yaphaih ou. Akhe tini nrao joto mma-mpha takhu mkhu haya boide si yo tongnai, Assam wo tongnai pho ongthou, Mizoram wo tongnai pho ongthou, Tripura wo tongnai pho ongthou, nrao joto no khupor sthe thaisu sa ye khnari choungmo khupor khe bo sei. Miya nokha sakholpheh douhma wo bodei khe press meet khe ou, uaingsa bai skam dalao ye. Brao press meet khemo ni ortho sing khe, Asapara bai Narsingpara ni lugu proja rao no ro wo existing camp wo resettlement ta khe thou hing ye bo bor thoinangnai rao khe bodei khe ye press meet khe mi sei. Kaskaupara relief camp wo gari accident ye mkhrouh khaunai ketham ka ou, houhgra kenoi chrai keha. Akhe tre deranai pho no bangma tong ou, brao no khe ba le taoh wo Damsoro hospital wo tuinang ye tong ou. Are ong mi, pah ha le driver pho no chaya ongpai ya, gari wo pho chaya tong ou. Pah ha le gari wo pho chaya ongpai ya, driver wo pho deramaimo tong ou. Are ong mi, ma chaya ma nuh ya tongnang thing yo bodei khe mangsraoh ong ye tong baoh ye chung joto pho tikna onglai na hing ye joto no siri phi ou. Chini mkhui yo dei khe Rung Reang Loikong para ni bung klái ye, kláimo chini yaphung sao ye bipot klái ye tongmo no nangkhruhphainai rao taoh wo bodei khe nangkhruhphai ou. Joto no khlumo, aini slái takhu houhgra, aini mma ni soman, mpha ni soman, brao no ang khlummung yaphaih ou. Kaini saoh, saohpah ha, brao no khe bo ang chubai la ou. Aini slái chrai, bai youh bai gnaha no phai ou, brao no khe bo aini khaphang khakchangma yaphaih ye, tini bo rugi ong tongnaima thing yo chung saijo ri le ma nang, ma hing ye chung Dergang haphai ni ong ye Bru broi mthoh rao, akhe Bru chudri mthoh pho no, brao pho no nangkhuh sing nai. Chung khauham pho khaunai pho je chung maimo, yakchuhmo, bo bung no ri le ma hing ye chung phailai tong ou taoh wo. Akhe bung ro hospital wo kláiphai bo khe YouTube rao se no pho no baluh ha. Are pho bini brang thing yo account wo rang khauha pho no kláiphai ya khou. Abo phung tong mi chung khobor maimo pho baluh ha, arpho chung somoi slah ya, ongmo bai chung phaimai ya. Songrongma puja 25 tarik ni thing yo chung bahchanang ye, miya 26 tarik hor wo chung 11ta somoi yo se souhphai ou nouh wo. Are mi ai khe nouh ni baihkhouh ye no joto no khobor rilai ye chung Bru broi mthoh rao khobor rilai taoh wo. Yang pho kening pho chung mthoh khe ye, bo sai yo ri ma hing ye chung phailai tong ou. Akhe para chudri rao no makchaihmo pho bo kau no. Para boi yo Bru broi mthoh khadi khadi hing ye chung ma sa ou. Tau pung dei khe chung general meeting khe sa ye ma tong ou. Yakgra khunju dei khna khe yaksi khunju dei khui yo khna kha bo mai chu laruh ya chudri rao. Abo ong mi Bru broi mthoh rao, mma rao se bsa rao no nai ni le, are ong mi bsa biaram tong khe mma obviously ne nangnai. Para wo sport chuh yang tong, ka yang tong, abo no le chung baoh ye chári ne nang le kroi. Are pho rugi ong tongnang khe brang kaya bai chuh ya ongmo somoi yo. Mairung sihang pho, rang khauhang pho yaphaih ye rimai khe, bo se ong wanou. Abo are hing ye, joto no makchaih mi sei, ang bisi kau sa thanng ya, kromai deramo tong khe ang no khoma khe di, chámo tong khebu snung ye lalai nai, bo asuh sai no, bo khauha khaunai pho taoh dukhu ongnaima no ri brang yaphaih lai nai chung. Asuh sai no, joto no khlum yaphaih ou. Account number, sai. Bo kolam ni, bom sai no yaphaih nai. Ayo. Mo. Bini account number. Khe taoh wo, joto se khupor le bodei ye thanng ha. Are baoh ye nrao joto aini khupor no nai ye tongnai rao no khakchang ha.